Ira talifusögu ni'omasi'ö ba khö Yesu, u'owai ami fefu, ya'ahowu. Falukha ita zui ba gangerenua basöbasö dödö ba channel YouTube YKB Bahasa Nias andre. Ba fatua lö tabaso daroma li Lowalangi, si oföna datalau mangandrö. Mangandrö ita. He Ama Lowalangima, omasi na ndra'aga mafondrondrongo daroma li Lowalangi andre, si tobali aurifa nosoma. Tologa fa'abölö Geheha-U, ena'ö sindruhu tetanögö ia ba dödöma, he göi khö ndra mbanua Niha Keriso samondrongo ya'ia, ena'ö sindruhundruhu tobali si tohude ira ba wangomasi'ö Ya'ugö. Ba döi Yesu mangandrö ndra'aga. Yaduhu. Taroma li Lowalangi nibasoda ba si tobali angerenuada ma'ökhö, tehalö ia moroi ba mbuku Renungan Wasiat. Ba si tobali tuho, ya'ia da'ö, fa'auri nifodanedane fa'atulö. Imane taroma li Lowalangi, ba lualua wa'atulö andrö ba fa'ohauhau dödö, ba bua wa'atulö ba fa'ahonohono ba fa lö hadia ia götö wa'ara dania. Yesaya 32 ngawua si 17. Danedane saro ba wariawösa si sökhi, ba tefatumbu'ö ia moroi ba wa'atulö ba wa'auri. Eluahania, te'ombakha'ö khöda wa fa'auri nifodanedane fa'atulö ba no böröta ba wamaeri fariawösa si sökhi ba lala wa'auri samösa-samösa niha ba he göi ba wangotomosi gorahua. Fa'auri si lö fodanedane ba wa'atulö, ba tefatumbu'ö otomo walimosa ba solohe ba wa'atekiko. Ba zura Yesaya 32 ngawua si 11 irugi si 17, te'ombakha'ö khöda sanandrösa ba wotu Lowalangi ba dozi niha si no mangerogö lala wa'atulö. I'oguna'ö Lowalangi Yesaya ba wamasugi ba dödö ono mbanua-Nia, ndraono Gizera'eli, wa fa'auri si lö fangotahögö fa'atulö ba lö isöndra wa'ahono dödö ba lala wariawösa ba nawönia. Fariawösa ni'otomosi ba walimosa, ba wa'elungu, ba lö moboto, ba alio arasa ba aboto. Fa'auri nifodanedane ba wa'atulö ba no famalua somasi Lowalangi ba lala wa'auri ero ma'ökhö. Taroma li Lowalangi ni'aurifagöda bongi ba ma'ökhö, fasöndra dödö sangomasi'ö awö wa samaedogö ia ba wa'aurinia, ba aro dödö ba wamalua gohitö dödö Lowalangi. Ena'ö tola ta'okhögö wa'auri nifodanedane ba wa'atulö andre ba tabokai dödöda. Tasekhegö wa'aurida, irege hadia ni'era'era dödöda, ba nifaluada aekhu ba zomasi Nama ba wamolakhömi töi-Nia sebua. A'aro'ö dödöu ba wolohi fa'atulö. Tabörögö moroi khöda zamösana, ba ta'orifagö ia ba lala wa'auri, irege tobali dumaduma si sökhi ita ba niha sato ma'afefu. Ba ba da'ö dania te'otomosi wariawösa si sökhi. Ha irugi da'ö daroma li Lowalangi ba datalau mangandrö. Saohagölöu Ama Lowalangima, me no Öfarongogö khöma daroma li Lowalangi andre. Ya tobali aurifa nosoma, ba ya tobali ndra'aga niha sangomasi'ö taroma li Lowalangi, ba ena'ö mafalua da'ö ba wa'aurima sero ma'ökhö. Tologa Tua Yesu, ba döi-Mö mangandrö ndra'aga. Yaduhu. Ha irugi da'e gangerenuada ma'ökhö, ba böi olifu ita like, subscribe, bagikan, ba tohugö wanuriaigö ba niha sato tanö bö'ö. Na no öfalua zi manö, ba no öhalö halöŵöu si fao YKB ba wanuriaigö Turia Somuso Dödö. Ya mufahowu'ö ita Lowalangi, saohagölö, ya'ahowu.